आप सबको नमो बुद्धाय, प्रणाम। आज मैं आप लोगों को भारत के प्रथम मतदाता श्री श्याम सरन तेते जी से मिलवाता हूँ। 104 वर्षीय श्री श्याम सरन तेते जी किन्नौर के कल्पा गांव से हैं तथा पेशे से वे एक अध्यापक रहे हैं। तेते जी हमारी किन्नौरी संस्कृति के न केवल एक सशक्त पुरोधा हैं, बल्कि एक जीवंत सांस्कृतिक विरासत भी हैं। वे स्वभाव से अत्यंत ही कोमल, नेकदिली तथा मृदुभाषी हैं। उनसे बातें करने पर ये अनुभूति होती है कि मानो हम हमारे किन्नौर के पूर्वजों से संवाद कर रहे हों। जब भी उनसे मिलता हूँ, बातें करता हूँ, तो एक नई ऊर्जा और प्रेरणा मिलती है। वे बहुत ही जिज्ञासु एवं विचारशील सज्जन हैं। उम्र के इस पड़ाव में उन्हें सुनने में तथा बात करने में कठिनाई हो रही है, फिर भी मैंने भविष्य में उनके देदीप्यमान व्यक्तित्व के स्मरण के लिए उनसे किए गए लघु वार्तालाप को रिकॉर्ड किया है। ओम मणि पद्मे, ओम मणि पद्मे, ओम मणि पद्मे, ओम मणि पद्मे। कुछ तो सुखी नाम। अच्छा। गिनम स्कूलो। नी। तो निगानो बारी, निगानो अंग संतंग दे पार्टी शेगारंग शितिस। अच्छा। संतंग। अच्छा, हाँ। तो निंगरंग जुंग खेतिया दे। नी, नी। तो इ पार्टी हे जुंग देन। अच्छा। तो अंग का वोट शेनी क्या जुंग। अच्छा। दोक प्रिजाइडिंग ऑफिसर वक्त छुट्टी उनुन, सुबह की ओबन बे। नी। ना सोम सोम ची बीबी, रुंग रुंग होदो आई बेचा माई दो। नी। निगा हा। नी। ता रुंग रुंग तंग तंग निपी बबे निपी। दोक वोट शेननु शिते, दोक तो पहला वोट आपका है रिंगो, आनी का हालि ता रिंगा ना रे। अच्छा, अच्छा। दोक वोट शेशे। नी। दोक लंग थारे संतंग बियोक। अच्छा। ड्यूटी रानो। नी, नी, नी। तो दोक ता है। तो है। छुट, अरे, इ वोट दे बर्बाद मशिक। नी, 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 नी। नेगी रिम्पोछे ओमजो नोमो तांगतांगा। ओमी तनिश्यांग दा। हम। आयो, लबरंगो। अच्छा। हाँ, लबरंगो तांगतांग। हाले तेगिस। ओ, बारी या। बारी दम्मी। बारी असे पतना। इ असे ता होनो राजा गास के रुगी। अच्छा। नी। हुना तो दो राजागानु शेल्या तारा। तो राजागानु शेल्या क्या हात नीति दा। मानेंगे? सरदार वल्लभभाई पटेल। हाँ, नी, नी, नी। सरदार वल्लभ भाई पटेल। नी। यो जो तारीख के होने की ना। तोरो वा। तोरो तेते 5 तारीख। 5 तारीख। हाँ। वार क्या है? वार सोमवार। सोमवार। 2021। रजब वार। हाँ। हाँ, 5। नोसोम दलाई लामा ज्यू जन्मदिन दुश। हाँ? नोसोम दलाई लामा ज्यू जन्मदिन। नसोमे? हाँ। अच्छा। हाँ। मंगल को। मंगल को, हाँ जी। तो की बीती ना? ग बहिंग युआ निया गोम्पो मोनेओ तेच। ब्रेले गोम्पो। ब्रेले सदो। ब्रेले गोम्पो मोनेओ तेच, दलाई लामा ज्यू बर्थडे मोनेओ। अरे यार। की ब्रेले बीती ना? बीतक, नसोम ब्योदु। अच्छा, अच्छा, हाँ। अच्छा, अच्छा। हाँ। होरे, होरे, का रे रे, वो बोली। का हो, का रे रे, वो। हाँ, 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 हाँ। जवारंग पंचेन निश तो चुल बतंगना। नी, नी। तो होलो पंचेन शाहिश। पंचेन से दो हुन चाइना से आनुस नया अवतार बु तोशे। हाँ, हाँ। तो बंग चाइना से आनुस मांग मांग। चाइना से। मांग मांग। हाम ता जेलो शेशे तोशे ते हाम ता माइस मे। आई दुरब दा देन कुंडु हिसाब तो माई। दलाई लामा जी बंगा। हाँ, हाँ। अच्छा। किननु हिसाब तो माई। होने ता तोजने हुन आने ली हुन महानो तेश मे। मानो दुशा। मानो दुश। अच्छा। हाँ। तेरा सामान के मुश्किल है। तेरा क्या मुश्किल है? आने ले हुन होने युन्नो तांगो आसे दुश है। हाँ, हाँ, हाँ। हेत होने लुंगता केरो आने होने छोस ता सुंगो तेश है। दो हुन होने नेस्लो बियो सा बारी आसे हुन। दलाई लामा जी आई इजोब ता किनोरिंग क्योंना दाम दुगे। हाँ, हाँ, हाँ। ने। हजरत वतन दे, हजरत नी, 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 नी। खजुरा गेसे बक। ओ तारीख मा बुआ। आई मा बुतेस मे। मा, हाँ। इतुला होनी ख्रा ख्रा ली बता। इबा ख्रा ख्रा ली बुच, इबा मा बुच। इले मा बुच। इबा मा बुच, हाँ। बिगा माय ना। हाँ, हाँ। कानंगा माय। हाँ, हाँ। या किंजा, कानंगा किंजा लालू। हाँ। बुले हाल। तो राशन केरोआ। बंगा। कानंग राशन केरोआ। बुले हाल। ती, ती गलो, ती गलो। हाँ, हाँ, नी, नी, नी। ओ मल पमी ओ, मल पमी ओ, मल पमी ओ, मल, मल पमी। ओ मल पमी ओ, मल पमी ओ, मल पमी ओ, मल, मल पमी। ओ मल पमी ओ, मल पमी ओ, मल पमी ओ, मल, मल पमी। ओ मल पमी ओ, मल पमी ओ। मल पमी ओ,